Aonei ba mangchin dongjajok. Sia kolgon jawa chawajok ya. Ayo. Unjuk. Auna ribamang chin dongja. Guba kanara kan. Aya, auna kuna ringo nungma dongjajok. Ringni kunina, rikana. Manamjo. Asuk namjok. Aure bamang chin bon·changa. Nandao ringni goni naminga. Chin dongma dongja. Donga kanare au tokinga. Yes. Chin bang·jane noba. Ayo. Chin bang·jajok na ya. Ya, is, anda limna. Hari meeting na.